Makaramit nira an pandit to. Ayan, nagkamali. Balik, balik. I know you, pare. May problema ka. Ay. Diri, may problema ka. Ay, ngani. Magulang ka pa. Nakikita ko ay ada ko ngayon niya nga mata. May problema to eh. May problema, ano? Ano? Ano, sabihin ka niya, okay. Pa-press kita din. Ano man, magyaya ka na ako. Naugtok. Naugtok ka ba eh? Wala lagi na problema, pare. Sige, titigong ko. Sige. Palitin jowa. Pamilya. Trabaho. Kay ano man ngay-an, Budoy? An problema. Busted. Diri kuno kay kon busted, jowa. Diri man kuno. Kwarta! Diri ngani. Ano ngani? Ito sangkay masahid. Naura man magsarangkay kita. Anay daw? Sumat. Anay daw? Yana ko pala kasabti. Yana ka man la nagkalo. Wala, ugod man, ano? Di ba? Ano? Kay una, di tigkalo. Tigkalo. Ano't mayda, pare? Mayda hin puno. Dong ko. Mayda hin puno. Tanggala daw iya kalo, tanggala daw. Tanggala daw, mayda hin puno. Ay, kamo, pare. Ano, mayda hin puno? Gitaw. O, gitaw, it nim ko. Kalangulango. Nagkuha na yun, nag-arot. Ay, pagsug, eh, nag-arot tayo, nag-arot, Budoy. Kalangulango. Yaw, it nim kaarot, pare. Ano ito? T-shirt. Nag-arot tayo mo. Nag-arot. Aris, baka naton. Bubulsan nat. Naging tago pa ko na yun, dalan mga kuto nimo. Illegal logging. Nim kaarot, pare. Pamati. Ah, mag-OJT. Mag-OJT. Diri, pare. Kay kun OJT, kun may bagis, di ba? Bawal ito na. Tara, tara, punta. Ano, tara, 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 tara. Aray ko ba, yan. This is kay Maigos. Kay Maigos, ikaw. Kay nagbabaktas. Ano ito? Baka ang ginto doon nga piso. Nagbabaktas ako. Oo. Baktas. Diretso gintutukan. Tutukan na. Tutukan, tutukan ako diri. Tutukan na, no? Oo, sa barangay nga, sulod nga, di sulod. Sumulod ako kay naukol ba ako. Tapos, kadto ko sulod. An ban nga busag? Di, rengat to niya ako, ano. Nagtutugod na iyo. Di nga nakilala, magtutok pa. Sinulod na lang, kinadto ko kay Duro, natutukan ka. Tapos, naarutan ka. Oo, ginarutan. Diri man pantawo. Baga ka lagi munggos. Munggos tim. Diri lagi. Tara, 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 tara. Ginat mga pantay yan. Ano yan, kaarot? Ba, kuman ko na ako. Kuno la pa. Kuno la pa. Ayaw ka na ito. Hirap ka na ito. O, sige ra, kung ayaw na. Ayaw, pagkuha na nga, di kayo. Makikita din sa iyo. Kung ano. Kamit na ako dahil mo. Dali ka ng barkada. Nasanggera, kung magpagwapo. Ayaw na. Magpagwapo kuno ako. Okay man kuno man. Wala. Bagan na ka, friend, The Lord of the Rings. Ano? Ano yan? My precious. Diri lagi. Cute ka. Tayo, singsing. May nangyay tayo, singsing. Singsing, singsing. Singsing pa. Nakaarot. Waray manok ka ito. Lagi. Are, diri ka na namon sangkay. Maraksot it im kaarot. Tara. Maraksot it im kaarot. Ayaw, tara, tara, tara. Grabe man liwat kamo, ah, kun magraksot ni. Diri ka, diri. Iton kan tawo nga kaarot. Tara, kuno. Kaarot ba ito? Kaarot ba ini? Pare, dyan, dyan. Wala sumangot itong sim. Hindi na pagod bagis. Pagbida. Pinabagis ka. Kanina, inaya ka niyo kung tag problema. Tapos siya lang, isingkit anak niyo. Ano ka mga sangkay kamo? Kay dudugangan namon ito imo problema. Para ka maging matatag. Problema, dudugangan lugod niyo. Oo nga, hindi ka magiging matatag kung diri dugangan ka. Dudugangan lugod kamo. Pogi man, pogi. Pare, pogi lugod, pare. Bakit yun? Renato, Renato, Renato chance. Panala. Matang ko pinala. Ano ba kaya sa ako ba? Ano man? Patang ko pinala lagi. Patang ko pinala. Ah, hindi man ito. Pabulos kita. Oo, bulos. Oo, bulos kita. Ano man? Yan na lang, kabayan ka moro kami. Bilat niya dara-dara na pison. Pare, klaro. Ito lugod may klaro. Baga nakikita ka pa na bilang sangkay. Eh, sugad na la, pare, pagkinalo na la, puro pagkalo, makarangit imnong. Inaarot ka man ito. Dapat pa di nag-aaral dun sa dito, eh. Magraksot na ang kita, tas mga par, kung mga sugad dito. Baga ka lagi ni kuan. Aklas. Smeagol. My precious. May ikog pa ito. Ayaw na, ayaw na, pare. Okay na ito. Sige na din. Wala na ito, pare. Wala na ito. Sunod na pagpare na sunod. Makamunyir kamo! Diri, okay na ito. Makamunyir ka niya. Ito, sagdo ng kala. Bahala ka daw. Huwag ka maging kuwan, pare. Sound. Sound. Ito, ayun na, ayun na. Huwag ka na ito.